See, tai tu blind ase, tai kam kora te tai nichu nasa tu mohan dikhibo pari ase. So guys, welcome back once again. Early in the morning, mohan 5:30, I think, 5:30 para start kura ase na? Oh, 5:30 para mohan etu craft laga tu shuru hoi jai ase. Last year bi mohan convention te kuntu craft laga competition jai ase. Yate alag alag bosti laga mohan Konyak youths khan te mane participate kurile di ase. Mohan especially tradition, mohan la culture or tradition, etu laga cheez khan naharai diu karne youth convention te etu youth khan para etu organize kuri ase. So sabi, pura participants khan ase, 3 hours majot te kam bonabole ase. Konyak kotha para kam mate basket. Etu basket tu apni khan bi itya photo ke dikhaile jani jabo ki etu chawal khan rakhe na, etu khan bonai ase. So timing sabo pari ase, criteria ase, aru nap kuri kena measurement etu khan sabo pari ase. So every Konyak youths khan yate jama kurina ase koina janai di ase. Parise koile kuntu first te olai ase, etu khan tak pe apni khan opor te pong jai dibole try kuri koina janai di ase. All the very best, all the team, best of the best tu mohan win kuribole mohan bi support kuri ase koina etu koi di ase. So let us enjoy the show, guys. So guys, itya handicraft bona laga jaga te moi birai ja time te very inspiring story ami khan opor share kuri di ase. Mohan differently able person enia bi koi, blind ase completely. Yate Ochai or brother Honpai koi ase. Tai tu, see, tai tu blind ase, tai kam kora te tai nichu nasa tu mohan dikhibo pari ase. Suku para eku nadikhi hoile bi tai etu craft line te bishi bhal ase koi ase. Enia kurina etu eklai nohoi, saman khan, cap khan hobi, ki ki saman khan tai bishi bonai koina huni ase de. So one fine day tai la upor te shout out kuribole moi bishi wish kuri ase, aru tai dikhi na bishi inspire kura mohan dikhibole pari ase. Aru etu opportunity tu moi youth convention te pabo pari ase, moi bi tai ke log pai ase. Etia youth pastor para kuntu explain kuri di ase na, etu koi di ase. Tai la YouTube channel name Honpai L Konyak. Honpai L Konyak ase koi ase. Moi support kuri di ase. Viewers khan, tai la de mohan ekilor sai kena. Eneka dukh thaka manu khan, mane sabole dikhibo napare na, theng nathaka, hat nathaka manu hoile bi life te nichu ke ki Isor ba gift di ase. Etu talent na metai dibole try kura dikhile tu bishi inspiring kotha ase. Mohan support kuri kena ekilor jai dibole try kuru kena etu koi di ase. So guys, itya shuru kuri jai ase de, handicraft la competition. Nama chinga, ahu chinga. Abo. Oh. Abo chinglan hada mangina. Yang competitive. Oje man pon. All the best, yo. Chalo. Na, hada ahu chinga. Oh, Longkai village. Aha. Wang dai. Yong mai ni. Chalo, chalo. Longkai represent. Ki, poinyan boda. Namana ahui jingai. Ujai. Yungko, Yungko. Oi, all the best, yo. Okay. I start the man. Yong mai ni. Yungko chingla. Hado ma ngina. Hado la na ahui jing. Ahui jingai ujai. Chinglong. Chinglong. Ah, Chinglong. Chalo, chalo, chalo. Yong mai ni ke. Ke usia se. Angchayang, chalo, chalo, start kuru, start kuru. Time tu late hoi jai. Namai yo. Usi do. Chanwanyu. Chanwanyu. Oh, ho, ho, wang la nong ting. Hey, hey. Ekdam sundor para start kuru shuru hoi ase de. And another one, chinga. Angphang. Angphang. Acha, acha. Brother, hello. Pahuri ase etia moi. Morning, morning. Okay, morning, morning. Aro, chinga. Mon village. Mon village. Ai, mai chinga jo. Ka rada rila acha lama jo. Chalo, chalo. Pura youth khan ya. Chinga ami ham busi do. Ha? Nyanu, oh, Nyanu ting ni. Chalo, chalo. All the best ho jai. Ki bosti ase ho jai? Tang. Oh, Tang ni mi? Acha, acha, acha. Tang bi mai li ding ham dagi jo. Chalo, chalo. Start na meng dai. All the best, yo. Oh, thank you, thank you. Tang chinga hui chinga hui jai. Wakching chingla. Wakching chingla. Acha, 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 acha. Mai linge yo. Ai, step bishi loi loi. Bishi ba. Time khotom hoi jabo. Are, very special. Sundor dikhibo pare ase etia start hwa time te. Chinga, naman chinga. Langmeng. Langmeng. Yeah. All the best, yo. Chinga, ujai. Chinga. Busi. Longching. Longching. Longching village. Very special. Aha. Wang dai rigi. Mamso start na meng ya. Aha. Ujai, ujai chingai. Umai. Ha? Umai. Umai na? Umai lan. Chalo, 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 chalo. Kumai village khan. Aru ujai khan toh ki bosti? Chentown. Ha? Chentown. Chentown. Oh, Chentown, Chentown. Mailing yo. All the very best. Sob toh participants khan hi ase. Youth khan hi ase. Pura moi dikhibo paro. And green one. Another unique. Ujai toh ki bosti ase? Chinga. Ha? Chi. Oh, Chi na? Mai jing la jo? Ahui jing ahui jai. Chi gu jing. Chi gu jing. Acha. Chi, Chi toh yate olop osor. Very special. Yeah. All the best, yo. Oh, thank you. Chinga, ahui. Chingkao chinga. Chingkao chinga, no? Ai, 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 ai. Starting, it's too good, yeah. Pura. You can. Ahui jing ahui jai. Singa Wamsa. Singa Wamsa. Acha, acha, acha. All the best, yo. Good starting. Aya, step loi loishi. Ki bosti ase ujai? Pongkong. Pongkong. Oh, oh, oh. Mai jing la jo? Ahui jing ahui jai. Dobu village. Ha? Dobu village. Dobu village na? Mai jing ayo. Aya, bishi step loi loishi. Eneka sundor dikhi ase, khatam nohoa agey de. Khatam hoile kiman sundor dikhibo. Oh, another unique rusi moikhan dikhibo pari ase. Are, wi gurai alag ase naki? Alag ekta rusi moi dikhibo pari. Ujai chinga, nama chinga? Chingkao Chingyu village. Chingkao Chingyu. Oh, chalo, chalo. All the best, yo. Next. Ujai ki bosti ase? Chingko, Totok. Ha? Chingko. Totok Chingko na? Chalo, chalo. Very special. Bona, bona. Disturb hobo na. Ami na rukhibi, direct jabi, time de kheta hobo. Oh, pura participants khan mani. Chinga, ahui chinga ujai. Chingyu, Dorok Chingyu. Dorok Chingyu. Acha, acha, acha. Ekdom power jai ase. Ah, ekdom speed pura. Mane taratari, only 3 hours na moikhan karne. Etu karne sob manu taratari. All the best yo. Chinga ahui chinga ujai. Longsen. Ha? Longsen. Hamsin. Longsen. Longsen, Longsen. Longsen, chalo. All the best yo. Oh. Longsen, Longsen khan. Aru ujai khan tu? Nangtan. Nangtan. Oh, Nangtan hi. Mai jing la jo. Taratari la acha lama. Oh, oh. Ah, chinga. Oh, hi. Lenga, Lenga. Lenga. Oh. Acha, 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 acha. Mai jing la jo. Oh, oh. Bin ma ngoman kaya. Oh. Chalo. Na respect. Are bishi step loi loishi, tu khan do. Round tinta charta jai ase. Ujai chinga, ahui chinga hai. Mane. Nyasa. Nyasa. Nyasa hai? Nyasa. Acha, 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 acha. Eh, mai jing la jo. Step dala la le tam ju chi jing bo. Eh, ekdom alag speed yare lau pura to. Ekdom ena dikhibo pari ase. Sabi, the skill. The life skill, na? So special. Ujai khan to ki bosti ase? Kanjenshu. Kanjenshu. All the very best. 3 hours ase, na? Sob manu taratari ena jai ase. I try to cover everyone. Ujai la ching do? Oh, Totok ching. Totok ching ha. Chalo, chalo. All the best, ujai. Tong mai ling ge. Sa pai ula no nang bo. Ujai la bosti tu ki asile? Changyu. Oh, Yong Changyu. Oh, oh, oh. All the best yo. Ekdom taratari takhan focus kurina para hoi jai ase. Ujai khan la bosti tu ki bosti asile? Tamlo. Tamlo. Oh, mai ling ayo. Alag alag style de moikhan dikhibo pari ase aji laga. Ujai khan la bosti ki thaisile? Mohong. Mohong. Acha, acha. Ujai khan la bosti tu ki asile? Aboi. Aboi. Bhal banabi de. All the very best. We are moving on right now. Ujai khan la bosti tu ki asile? All Jaboka ase. All Jaboka? Hoi. Eh, mai jing la jo? Ai pa na yo man ka ya? Nka. Oh, ji na chai bo ha lo ka si le. Love song bo ha lo ka si. Ida datu. Yes. Keep on going, yeah. Very interesting. Competitive jai ase. Ujai bosti tu ki thaisile? Ukha. Ukha. Ukha na? All the best yo. All the very best yo. Ki bosti ase ujai? Piso. Ha? Piso. Piso na? Piso, piso. Piso. Pura party tu. Yate moi nisina tai bi uthi na yaar. Ki bosti thaisile ujai tu? Changlang. Changlang na? Changlang village. Very special. Ekdom sundor jai. Stepping bishi loi jaise. Ujai la bosti tu? Chenmo. Chenmoho? Dikhibo na pare? Aiya, tai banabo pare ase? Oh my God, very much unique, yeah. Tai ki ki banai? Etu hi banai na ki ki banai? Tai... Etu tupi khan bi banai aro khang khan bi banai. Khang khan. Hoi. Acha. Cap ki khan bi design khan bishi banai. Design khan bishi banai. Etu so koi so na, etu khan bi banai de. Tai sob banai na? Hoi. Handicraft la saman khan. Ki bosti koisile? Chanmoho la ase. Chanmoho. Chanmoho youth ase, hoi. Chanmoho youth ase and Ojai is a differently able person, but he could do everything na. Yeah, ekdam, yeah, seriously. Shocking ekta mohan dikhibo pari ase. Tai sabole to para nai hoilebi tai, see, with imagination tai laga hat para hi control kuri kena etu kuri ase. One fine day ekbar to dikhibole moi try kuribo. Okay, moi ekta kotha koi dibo, bro, ekdom log pa bi bishi khushi paise. Tai toh Chanmoho youth ase, moi Chanmoho la youth pastor ase. Tai la chuku bia ase, tai dikhibo napare. Hoile bi tai la hengau bishi ase, tai la gift talent bishi ase. Tai ena handicraft bana bi bishi pare. Aro etu opor te tai gana ke bi bishi bhal ase. Gana te bi. Aro, oi, bro, tingdam na etu video sa khan ke kobole mon ja tu ki ase koile tu, like, tai la YouTube channel bi ase. Tai la Honpei thakibo. Tai la ena thakibo. Etu ke bi manu khan Konyak chat pa hoile bi, alag khan pa hoile bi, tai la channel ke subscribe kuri dibi, aro likes kuri dibi koine etu bi janai di ase. Acha. Acha, this time man tai sukune dikhi hoile bi man jati ana tu ki ase koile, mane, like, this disabled manu khan ke bi eneka opportunity dile bhal. Na para para chari bi hoile bi Konyak te eneka manu eneka bishi thakibo. Hoile bi ena khan ke man Konyak khan para bi eneka opportunity dile bhal koi kini ena ekbar dekhai dibo Konyak chat ke koi kini ena la type te ena ana ekta ase. Acha, acha. Thank you so much, youth pastor. Apni khan tai ana bi etu to bishi important topic ekta karne moi huni bole pari ase. Yeah, very true. Really inspiring to lots of people like youngsters khan la opor te. Especially differently able koi tahan nisna de. So tahan ki bi ekta na motivate kuribo aro inspire kuribo de. Disturb nokoru. You need light. Yeah, it's okay. Bright is good. Sob manu bi tai ke sai ase. Very much unique, talented person. Itya tak to galti to hua nai na? Ekdam thik thak jai ase to. Ekdam. Pura khushi pai ase dei, yate. First olai sab kamna kuri ase. Ki jane olab pare. Eh, olab pare, hai jab de. Sai hisab te to bishi tai lagai, bishi ase. Alag sundor dikhi ase. Seriously, yeah. Kile biya ho? Participate kora to dangor kotha to. Hoile bi olabole bi chance ase. Kile? Alag kiba olai ase, sundor olai ase. Apni khan bosti to kot jaga te asile? Chan. Chan. Oi, Chan area la ase. Chanmoho. Chanmoho na? Oi. Bosti te bohe na tai? Oi, bosti te. Chalo, chalo. Pura participants khan man down party dikhi bole pari ase. They all are participants here. Competing with each other within 3 hours. This task to complete kura lage takhan. So, ending party pungji ase. Nangini mora. So beautiful. Ending party olop sai na jabo etia. Another team. Ending party pungji jai ase. About to complete. Ekdam masti jai ase. Yes. Colorful. Very much unique. Yate khatam hoi jai dikhi ase. Khatam hobole ase etia. Aya, khatam hoi ase na, brother? Aya, bishi sundor olaise de. Katile to khatam hoi jabo tai la to. Yate, ye. Nang, nang man jing man he? Oh, sure, sure. Bro Laiwang. Moi laga childhood friend, schoolmate, aji log pai ase. Thank you so much. Process. Yate bhai, tai jabo. So sorry. About to complete. Khatam hobole ase. Aya, khatam hobole time ase na? Ai, time to ase de. 1 ghonta ase. Tabi. Brother bi bishi bhal bonai ase. Khatam hobole ase. And process complete kuri ase na? Aiya. Sundor dikhi ase de. Masti, masti. Khatam hoi jai ase na? Bishi sundor lagi ase de. Young man, young man. Young man, you. Time bang ngo, ngo khai sao. Time bang. Chalo. Khatam hoi jai ase na, etu tu na? Ase, bishi sundor lagi ase de. Color aru especially. Kono kono de green lagai di ase. Ending part. Time ase jabi na. Etu brother osor tu sob manu jama kuri ase. Why? Because quite unique, inspiring. Etu dikhi kena tu sob manu ke inspire kuri ase. Etia corner part te pongchi jai ase. Time tu ase de, brother. Aste kuribi na. Eku no, 1 ghonta time tu ase tu na. Apni la kam tu ekdam sundor, khushi pai na sai ase. Ekdam bhal lagi ase moi. Tai logor te ahi ase. Oh, tai logor aha ase na? Hoi, apni khan tai same logor te ahi ase. Bosti ase na? Hoi, hoi. Khushi pai na sai, tai ana apni khan ke bi khushi pai di ase de. Okay. So guys, almost done. Alag alag, ekdam special. Sabi. Pura etia khatam hoi ase de. Bishi sundor sundor. Niche niche style de bana toh moikhan dikhi bole pari ase. So beautiful, yeah.